شما، پیار شما، نفتا کنه ویری، شما هم خوبم. سلامت باشین، زنده باشین. چی گپایه؟ به خیالم که نشناختی. های، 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 های. های، های، کجکی، بارک الله تو. بابا جان، نوزبات تو نو. ها، زنده باشی، چی گپایه، احوال خوبه؟ سلامت باشی. میگو، جیگرم، دیشب تو زنگ زدی، گفتی سبا که بیا که قرار کردگی خودی تو بریم به چکر زده، بریم به بازار، بریم به پارک، بریم به میله بریم، پولم خودی خو وردار. 110 روپیه پولم به کیسی خو کردم که قرار امرو خودی نوزبات خو یله خرجی می‌کنیم. چی رقم؟ بابا کجیر، برا تو مرگ مایه، مرض مایه. بگو بابا، دیشب بگو تلویزیون اعلان کرده، برو بم زیر همی درختا سر خو بگذار خو شو. بگو تلویزیون اعلان کرده که 385 درجه حرارت گرمیه. نه بابا، تو سعی کو، تو مه نه به ته کوچی سرا شما نو. ها؟ از خونه بیری شو. نه بابا، تو سعی کو، من به همی چار دیوار قایم می‌شم خو. هم که کجیره، سعی کو من کجیره شاید ببینم، پشت درخت قایم می‌شم. بفهمیدی؟ هم تا که کجیر بیامد، یک بار بیری شد. من چه چیز کنم؟ بله، سلام علیکم، زنده باشین، برا. برا، الان گولم هم امی به تو می‌گم، گوار ببر به صحرا میخ کو. علف هم پیش حیوانا بنداز. تو چرا به گپ من نمی‌فهمی؟ مزدور ما هم هستی. همی مزدور ما، می‌گم گوار میخ کنه. گپ دی خودیو. زنده باشین. برا جو، همی برا نوزبات به بیامده، تو همی عقل کمال اگه داری به مثل من، برو دیگه، به شفر ما می‌فهمی. گوشی خور قطع کو برا. نه؟ چی رقم آدم نافهمی بیده. کی بیده؟ این مزدور ما. مزدور ما. باشه، شما راضی بشون که همقدر تمشین. بفهمیدین؟ ها، مزدور شما بود، ها؟ بعد یا مزدور ما بود، من به عرض می‌کنم، چون چی رقم آدم نافهمی بیده. بگی گپی نیه، برارم، ما و تو خودی. چی رقم؟ دروغ هم می‌گم، بگی گپی نیه. من دروغ می‌گم؟ ها، برا جو، تو هم مالی به درد یا مزدوری، با تو مزدور. به سر تو دارم کجیر که سر تو بیاد، بوجی پیاز نمی‌دم، اگه لنگ هم دروغ بگه. تو فکر می‌کنی من مثل تو بی‌عقل نافهمیم؟ مرد و مردانه بگو، خودی کجکی نومزاد خو گپ می‌زنم. خودی کجکی؟ خو تو چی فهمیدی که من خودی کجکی گپ می‌زدم؟ نه، برا جو، می‌گم مرد و مردانه راست خو بگو. راست خو بگم؟ خوبه. کجکی می‌گم، کجی. مرد و مردانه حساب می‌کنی، امو تا حساب کن. برا جو، نوزبات من دیشب زنگ زد، گو بیا که بریم، چکر زده بریم، پکوره بخوریم، شورنخود بخوریم، شیریخ بخوریم. انار بیامدم، با تو اینجا پیدا شدی، چی می‌گی؟ دل جو، تو می‌فهمی، برا. دل جو، می‌فهمی، برا. دوستای عزیز، اگر بچه‌هایی که ایستادن، دوستایی که فیلم می‌گیرین، اگر نشینین، دوستا صحنه ترک می‌کنن، می‌رن، دیگه نمیان داخل تالار. بشینین یک گوشه همگی ببینن، شما نگاه می‌کنن، دوستان که پشت سر شون هم هیچ کس نمی‌بینه، همه بشینیم، همگی نگاه کنیم. بفهمیدی؟ دیگه جو، ما رسم و رواج نداریم، ما خوش نداریم. روز اول مادر با پیرمه، اگه سراوادی شما چی گفتی کردن، چی گفتن؟ اصلاً تو کدو انسان دیدی که نوزبات‌دار شه، خودی زن خو به گوشی گپ نزنه، به میله نره؟ انی ما برو. ما خوش نداریم کاکا، ما رسم و رواج نداریم. تو، پیار تو شاید خوش نداشته باشین به سال یک دفعه سر خود بشورین. نه برو جو، این رسم شما داریم. دیل نگاره کم برو. اگه پیار به بیای پوست تو می‌کنه، انی ما با تو بگو. کدو پیار تو؟ اما من 20 تا 10 تا پیار دارم، من یک پیاری دارم. بیا پیار تو زوری به من می‌کشه. او گیل نه، پیار نه پیار، او خودی تو سر کش داره. به خدا پیار تو رو من بزنم که تو یک مسلو بچره. بله، او. گپ مفت ندی. اشته گپ مفت ندارم. بیا پیار تو با من خیرات داده. چند پیشکش دادی؟ 5 لک روپی پیشکش بده، 20000 به سر فاتی دست نداشتم. خود خور کشتی. بکشتم. هر وقت لالا پیشکش خو خلاص کردی، عروسی خو کردی. لالا، تو یک بجوی چی که پیار تو رستم، پیار تو بیای، پیار تو به پیش بر. برابر یک کلیزی ارزش نداره. السلام علیکم. چرا بچه بر می‌زنی؟ با بیلا. با بیلا. میگو. چرا سر خود به، گلیس کن. سر خود به دوغ شوشتی؟ و تو چقدر است که شوشو بودو؟ میگو. بله. خودی کله گنده خو پیدا شدی. چرا این خیلی راست کنه؟ کسی نیا بیا تو بپرسه که کله من گنده‌تر یا بچیو. میگو، من روز اول خودی پیار تو، مادر تو چی رقم صحبت کردم؟ چی؟ گفتم که ما رسم رواج نداریم که دوماد هم دختر می گوشی بیاره. بفهمید یا نه؟ که شاید تو میگی، او میگه، تو میگی، او میگه. من به خو نمی‌گذاریم. کاکا خسرو، اگه خیلی به دل شما درد کرده، ما ازی به بعد خودی شما گپ زنم. آفرین، خودی به گپ زنی. فیس فیس. فیس فیس. از همه جا بمونه که خودی شما. ها. بفهمیدی چی گفتم؟ بابا، کی رسم رواج نداره؟ من. ما آدم قدیم، ما خوش ندارم. خب. ها. شما کاری می‌کنید که آینده دختر خود خراب می‌کنید. آینده دختر خود خراب. بله. اما بابا، شما دو کلمه می‌گم، بفهمیدی؟ خب. شما پیر بچه ها کوالی می‌تو می‌کنیم. گردن ما بند باشه، خوب 20000 کمک داشته ما به سر فاتی دست نیه. واقعاً خور بکشتی. از این بیشتر با فوکس شما نمی‌خوره. با فوکس تو می‌خوره که 20000 خود دختر رو گرد دنیا. هر وقت بخیر باشه، همو الباقی پولا خور می‌دم. گردن ما بند باشه، به سرا نیاییم. بفهمیدی؟ خب. دو کار به حق شما می‌کنم. خب. یک کار ازی می‌کنم که اول سگ به کلی شما کیش کیش می‌کنم. خب. یک و یک. دویم ازی هم با ننی خو می‌گم، می‌گم تقریباً 2 سیر نسوار به ته چایا بندو که نشه شم. نشه شی. آفرین. آنه. یک، دو، یک، سه. تو رو باجو کاکا مرا می‌باجی. اصلاً شما بزو بر کارگار، من بزی بر کارگار. خوبه؟ می‌گو، اگه دگه گوشی به دست کجکی بدیدم. بفهمیدی؟ دیگه گوشی نوزباد منه. اگه همی تو پینه تو نزنو که سیم‌کارتا پس کله تو بجی، می‌فهمی کله‌گنده. می‌فهمی؟ دیدی؟ بگیر گوشی خو. نکل پوره پوره می‌کردم. الو، کجکی هنوزه آنلاینی؟ چرا بدادی گوشی به دست پیار خو؟ مه که می‌گو تو دیوونه‌ای، تخته‌کایی، بگو خو. شما که خدایی خوب هوشیاری. هم گوشی که به دست تو باشه، تو چه خودی کجکی گپ می‌زنی؟ نمیشه. میشه. خیر باشه، کاکا باشه. برو دیگه. میرم دیگه تا کوچه بخریدی. یک چیز دیگه هم به تو می‌گم. اگه دگه به در سرا ما تک تک کردی، که در سرا وا کردم که تو بیدی، با ادو پاتو میشکنم، می‌فهمی یا نه؟ صحیحه. دگه تو نبینم. با می‌فهمم چی کار کنم. بفهمیدین؟ اما مردم قدیم دروغ نمی‌گن، گردن ما بند باشه، گپا از اینا را دم اگرم مثل او طلا ولی او کشه. می‌گفتم هر کس همرنگی، و چی رقم مردمی پیدا می‌شن، ما رسم رواج نداریم که تو خودی دختر گپ زنی. چه کار کنم؟ الان ما خودی نوزباد خو ایشته گپ زنم؟ مگر یه قسمت پیدا کنه، قلم و کتابچه پیدا کنه، به من نوشته کنه. لالا جان، برو. خیرت باشه، برو جو، با خودی خو بجنگی. ببخشید برو. آخ. کله‌گنده، ندیدم دگه. به خدا به لنگ نبخو. یالا ببخش، برو جو. یک خواهشی دارم از این مهمونا. چی خواهش؟ بگی. از این برادرا دم در تا بم آخر هر چی که هستن، خورد و کلان بیان به تالار به رو استیج. بیا، از بیام آدم رو استیج دیگه جا نیه. بله. چشمانه برو، ندیدی؟ صبر کن، صبر کن. چه کار لاف کنه؟ تو همون نفهمی که دیرو نمازدگر مرغ مرده به من بفروختی، گفتی خوه. کی به تو مرغ مرده فروخته، گفته خوه؟ گردن ما بند باشه که تو بودی، ببردم به سرا، ننه میگه 4 ساعت می‌شه بمرده. چشا خو وا کو که می‌بینم. بعد یا همین قیافه‌نی، سر کله‌می، کلا تو فقط خورگویه. بله. همین قیافه یک دیگه هم هست، خدا رو کن پر مرگ کنه. کینه؟ برار من، ما دوقولی. ببخش خدا، من خیال کردم شما یک‌قولی. راجی روز تا شو معامله او می‌کنه، لحظه من می‌خوام. یک قلم و کتابچه نداری؟ برو. نه، چره؟ ما هم یک نامه نوشته کنم، ببرم پشت در سرا خسر خو بندازم، که این نوزباد من بفهمم ما به کجایم، شکست عشقی خوردم. خب، خودی کله گنده خو نوزباد هم داری. بله. سه یه برو جو بگم. بله. بخشش باشه، بفهمیدی؟ بله. ما به کلب برم، نه قلم دارم، نه کتابچه. کجا میری؟ کلب. خب، گوش کشیم. از گشنگی میشا خونه اینا دمرو میره. این میره به کلب. شکم خور سیر کن، به کلب نرو. سیره. تو دل‌جمع باش. خو یک جای به ما آدرس دی برم، برم سعی کنم. آدرس همینه، برو جده نه اتوبوس خو. خیر بینی. همی ته خود تو میری به جلو روم، عریضه‌نویسا هسته. بله. فقط برو بگو ما شکست عشقی خوردم، خودی همی سر قیافه. زنده باشی. بله. خیر بینی. بریم برار من. کدی تو بریم. روانیه. ما به تو 2000 می‌دم اگه رای پیدا کردی. بیا ایتا بیا. ایتا بریم. خب برو جو. بله. یک مشکل دیگه هم هسته. مشکل؟ مشکل، مشکل نه. چی مشکل؟ برعکس میشنوی. نام خدا 120 کیلو وزن تونه. بله. تخل به پس می‌تونی بلکم باشه. بیا.